መጽሐፈ ነገሥት ራብዕ ምዕራፍ 24። ወበመዋዕሊሁ ዐርገ ናቡከደነጾር ንጉሠ ባቢሎን ውስተ ውእቱ ብሔር ወተቀንየ ሎቱ ኢዮአቂም 3 ዓመተ ወእምዝ አጽረረ ወዐለዎ። ወፈነዎሙ እግዚአብሔር ላዕሌሁ ለጸባኢተ ሶርያ ወለጸባኢተ ሞዓብ ወለጸባኢተ ደቂቀ አሞን ወፈነዎሙ ብሔረ ይሁዳ ከመ ያጥፍእዎሙ በከመ ነበበ እግዚአብሔር በእደ አግብርቲሁ ነቢያት። ወባሕቱ መዓቱ ለእግዚአብሔር ኮነ ላዕለ ይሁዳ ከመ ያውፅኦሙ እምቅድመ ገጹ በኃጢአተ ምናሴ በኩሉ ዘገብረ። ወቀተለ ነፍሰ ጻድቀ ወመልአ ለኢየሩሳሌም ደመ ንጹሐ ወአበየ ተሣህሎቶሙ እግዚአብሔር። ወተረፈ ነገሩ ለኢዮአቂም ወኩሉ ዘገብረ ናሁ ጽሑፍ ውስተ መጽሐፈ ነቢያቲሆሙ ለነገሥተ ይሁዳ። ወሰከበ ኢዮአቂም ምስለ አበዊሁ ወቀበርዎ ውስተ ገራህተ ዖዛ ወነግሠ ኢዮአቂም ወልዱ ህየንቴሁ። ወኢደገመ እንከ ንጉሠ ግብፅ ወፂአ እምነ ብሔሩ እስመ አስተጋብአ ንጉሠ ባቢሎን እምፈለገ ግብፅ እስከ ፈለገ ኤፍራጥስ ወኩሎ ዘንጉሠ ግብፅ። ወ18 ክረምቱ ለኢዮአቂም አመ ይነግሥ ወ3 አውራኀ ነግሠ በኢየሩሳሌም ወስማ ለእሙ ኔስታ ወለተ ኤልናታን እንተ እምኢየሩሳሌም። ወገብረ እኩየ ቅድመ እግዚአብሔር ከመ ኩሉ ዘገብሩ አበዊሁ። ወውእተ አሚረ ዐርጉ አግብርቲሁ ለናቡከደነጾር ንጉሠ ባቢሎን ውስተ ኢየሩሳሌም ወተዐግተት ሀገር ወተዐጽበት። ወመጽአ ናቡከደነጾር ንጉሠ ባቢሎን ኀበ ሀገር ይትቃተሎሙ ምስለ አሕዛቢሁ። ወወፅአ ኢዮአቂም ንጉሠ ይሁዳ ኀበ ንጉሠ ባቢሎን ምስለ እሙ ወደቂቁ ወመላእክቲሁ ወሕፅዋኒሁ ወአኀዞ ንጉሠ ባቢሎን አመ ሳምን ዓመተ መንግሥቱ። ወአውፅአ ኩሎ መዛግብተ ቤተ እግዚአብሔር ወመዛግብተ ቤተ ንጉሥ ወሰበረ ኩሎ ንዋየ ወርቅ ዘገብረ ሰሎሞን ንጉሠ እስራኤል ለቤተ እግዚአብሔር በከመ ይቤ እግዚአብሔር። ወአፍለሳ ለኢየሩሳሌም ወለኩሎሙ መላእክቲሆሙ ወለዐበይቶሙ ወለጽኑዓኒሆሙ ኩሎ ፄዋሁ 10000 ወኩሎ ኪነቶሙ ወጸረብቶሙኒ ወአልቦ ዘአትረፈ ዘእንበለ ቢጸ ነዳያን። ወአፍለሶ ለኢዮአቂም ውስተ ባቢሎን ወለእሙ ለንጉሥ ወለአንስቲያ ንጉሥ ወለሕፅዋኒሁ ወለዐበይተ ብሔር ወአፍለሶሙ ለኩሎሙ ውስተ ባቢሎን እምኢየሩሳሌም። ወኩሎ መላእክተ ሰራዊቶሙ ማህረከ ወእሉ 700 ብእሲ ወኪነቶሙሰ ወጸረብቶሙ 100 ወለኩሎሙ ጽኑዓን እለ ይክሉ ተቃትሎ አፍለሶሙ ለኩሎሙ ንጉሥ ውስተ ባቢሎን። ወአንገሦ ንጉሠ ባቢሎን ለናታን እኁሁ ለአቡሁ ህየንቴሁ ወወለጠ ስሞ ወሰመዮ ሴዴቅያስ። 21 ክረምቱ ለሴዴቅያስ አመ ይነግሥ ወ11 ክረምተ ነግሠ በኢየሩሳሌም ወስማ ለእሙ አሚጣል ወለተ ኤርምያስ ዘእምሌምና። ወገብረ እኩየ ቅድመ እግዚአብሔር ከመ ኩሉ ዘገብረ ኢዮአቂም። እስመ መዓተ እግዚአብሔር ኮነ ላዕለ ኢየሩሳሌም ወላዕለ ይሁዳ እስከ አውፅኦሙ እምቅድመ ገጹ ወአጽረሮ ሴዴቅያስ ለንጉሠ ባቢሎን።